سجاد احمد انٹرنیٹ، میرے پاس آ جاؤ کولگام، آ جائیں گے۔ سجاد صاحب انٹرنیٹ ایک اچھا۔ سجاد احمد انٹرنیٹ، میرے پاس آ جاؤ کولگام، آ جائیں گے۔ ژٕ اوسُکھ پھاسہِ لایق، اوسُکھ ژٕ پھاسہِ لایق۔ تَمی ووٚن مےٚ نا، ژےٚ ہا چھے اَکھ أچھ وٕچھان بارہمولہ، بیٛاکھ چھے وٕچھان دہلی۔ زَڈِ پولیو مٔریٖض، گانٛد تُجِتھ گانٛد، مےٚ چھُ جہل وٕنکیٚن۔ گوٚو کیٛاہ تھٲے؟ تُہۍ ما ڈٔلِوٕ؟ بہٕ چھُس دَپان، ژےٚ چھے سۄ حالات گٔمٕژ، اَسہِ ییٚلہِ ٹٮ۪نتھُک ایٚگزام اوس، اَسہِ اوس سَر اَکھ، تٔمۍ اوس ترٛوٗر ژونمُت۔ سُہ اوس یِتھَے پٲٹھۍ وٕچھان، تٔمِس ٲس اَکھ أچھ اِسلام آباد کُن، بیٛاکھ ٲس شہر کُن۔ أسۍ کَرہاو نقل، کَتھ تاونَس کَرہاو، اَسہِ اوس نہٕ سَمجھی یِوان سُہ کُکنَتھ چھُ وٕچھان۔ سُہ چھُ اَسہِ کُن وٕچھان کِنہٕ، سُے حال کوٚرُتھ ژےٚ تہِ، ییٚلہِ نہٕ أتھی آوٕ، ییٚلہِ أڑٕے ہن آیہِ أتھۍ۔ کٔرِو ویٖڈیو شِیَر أمِس ملکُل موت لدس۔ وَلا بایا، ژور تاہ گٔے پانٛژھ، روہن ڈار چھُ لٲنٛژ۔ ژےٚ آسے یَتھ نارس منٛز دِنۍ۔ ییٚتھۍ نارس منٛز آسے ژےٚ یِم وۄٹہٕ تُلنہِ، گِلناونہِ بہٕ، ژےٚ دَزِ یہِ جَتھ وَتھ سٲرٕے۔ روہن کھٔر، روہن دیٖدی۔ مگر یِم ہمساے تہِ چھِ بلاے۔ اکھ ہتھ شیٖتھ ووت ناپالے گوس بہٕ۔ مُشکِل نَے گٔیے مےٚ نیتھر تاے۔ لیکن یِم وٲتۍ تور تہِ، تَتہِ ووٚنکھ دوٚپُکھ، "یہِ چھُ آسان دۄہَس سڑکہٕ مینان۔" اہن، بہٕ کیٛاہ پٹوٲرۍ اوسا بہٕ مینان سڑکہٕ؟ اہن، بہٕ چھُس دَپان، کَرٮ۪کھ کیٛاہ ژٕ پننہِ زندگی منٛز؟ وَندٕ چھُ یِنہٕ وول، سٲری کَرن وُشنیر، بوٗٹھ لاگن وُشِنۍ، موٚٹۍ موٚٹۍ پَلو لاگن۔ بہٕ چھُس دَپان، ژٕ کیٛاہ لاگکھ؟ اگر ژٕ وَندٕ جٲکٮ۪ٹ لاگکھ، ژٕ ہیٚککھ نہٕ پٔکتھٕے۔ وۄنۍ دِموے تَلہٕ پلاسٹک بوٗٹھ، ہیٚککھ نہٕ پٔکتھٕے۔ اہن، نفر چھُکھ نہ، 5 گرام چھُکھ نفر۔ 5 گرامن پرمان چھُ چانہِ نِش گوٚب۔ کم از کم زنانن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ کھےٚ ہیلتھ اپ، تھوڑا مۄٹیکھ ہیوٗ۔ ہُتہِ چھُکھ گژھان تھوٚد ؤتھۍ ؤتھۍ، یِم رگہٕ چھے نٮ۪بر نیران، یِم گژھن وۄنۍ نیٖرِتھ ژلنہِ۔ ہُتہِ چھے بٕتھِس پٮ۪ٹھ نسٕے یوت، زن چھُ لٲگِتھ سیوٚد تتھ پرٲنِس ٹریکٹرس سلنسر۔ چٲنۍ شکلٕے چھُ وٕچھاب، ژٕ ہا چھُکھ کیٛاہ تام یِہوٚے ایلیَنٕے کیٛاہ تام، جادوٗگر سُنٛد ماستُر بوے۔ ہُتہِ چھے عابد رۄبڑٕنۍ پٲٹھۍ أڈجے یوت۔ کٲشُر توٚملہٕ پھوٚل چھُ چانہِ نِش گوٚب آسان۔ ژٕ لگہِ ہکھ ماچھ کٕننس اصل۔ ژٕ اوسُے ماچھ کٕنُن بس، گۄڈٕ ژٕ ہیٚککھ نہٕ سُہ تہِ، ژےٚ ییٚلہِ ماچھ بالٹی پیٚیہِ تُلٕنۍ، ژٕ وسکھ زٔمیٖنس تلٕے۔ اَسہِ چھِ گۄڈٕ گانس منٛز چانہِ نِش بٔڑۍ گگر۔ ہُتہِ چھَتھ عٲنکھ دِژمٕژ تیٖژ بٔڑ، زن چھُکھ دِل جلے فلمہِ ہُنٛد ڈاکوٗ۔ زن چھُکھ مِتھُن چکربرتیَس پِتُر بوے۔ گُہہِ کیٚمہِ، ہُتہِ چھُکھ گژھان تھوٚد ؤتھۍ ؤتھۍ، کیمراہس منٛز چھُکھ سٮ۪دان، زن چھُے پٔتۍ کِنۍ کھرٕ کیوٚم لوٚگمُت۔ ہے، پھنٹا بوتل ہِش چھکھ۔ مےٚ اوترٕ ژےٚ اگر بہٕ کُمٹَس منٛز بٮ۪مارِ ہُنٛد ناو سینڈ کرے، ژےٚ ما لاری سۄ تہِ نوتہٕ وانہٕ۔ ہے، أچھو روٚستُے بلاے متے، کٔرِو یہِ ویٖڈیو أمِس شِیر، أمِس زُنٛگہٕ لیمتِس ؤژھِس۔ ییٚلہِ جانان رلٮ۪م۔ اَدٕ بولو، یہِ کیٛاہ گوٚو؟ ہے، سیوٚد، چونٛٹھ کَتہِ گوٚو؟ سیوٚدُے ٲسٕکھ وَنان، وۄنۍ کَتہِ گوٚو چونٛٹھ؟ اَدٕ بولو۔ پرٛاژٕ تاوَن یَلہٕ۔ سیوٚدُے ٲسٕکھ وَنان، وَن سیوٚد۔ مےٚ اوس اوترٕ پٮ۪ٹھ پِشاب خراب، سٮ۪ٹھاہ پریشان اوسُس گوٚمُت، گوٚوُس ڈاکٹرَس واکٹرَن نِش گوٚوُس، تَتہِ کٔرۍ ٹٮ۪سٹ وٮ۪سٹ سٲری۔ وۄنۍ دوٚپ تٔمۍ ڈاکٹرَن، دوٚپُن، "ییٖژ نہٕ تیٖژ ترٛیش چیٚزِ۔" تٔمِس ڈاکٹرَس چھُس بہٕ وَنان، "آز گٔے یی ژور دۄہ، گُپنَن ہُنٛد رِکارڈ پھُٹُے۔ تِم چھے چٮ۪وان دۄہَس اَکھ بالٹی، بہٕ چھسے چٮ۪وان زٕ بالٹی، مگر بیٚیہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ اَندَر۔" اگر یہِ ڈاکٹر صٲب ویٖڈیو چھُ وٕچھان، مہربٲنی کٔرِتھ دِ ژٕ جواب، گُپنَن ہُنٛد رِکارڈ پھُٹ آز۔ أسۍ چھِ لٔڑکہٕ، أسۍ ییٚلہِ صُبحٲے نِندرِ وۄتھان، أسۍ چھِ گۄڈٕنیتھٕے موبایلَس دِوان نظر، میسیج ما چھِ آمٕژ، فون ما چھُ آمُت۔ پَتہٕ گٔے لٔڑکی، لٔڑکی ییٚلہِ صُبحٲے نِندرِ چھِ وۄتھان، یِم چھِ گۄڈَے دِوان شیٖشَس تھپھ، اما یُس اَسہِ راتھ کیُتھ کرٛیٖم موٚتھ، سفید چھا گٔمٕتۍ کِنہٕ نہٕ؟ تہٕ گوٚوٕ کیٛاہ، کم از کم سُدھرِو۔ راتَس تہِ چھِو تُہۍ کرٛیٖم مَتھان، صُبحن چھِو ہُشیار گژھان، گۄڈٕ چھِو شیٖشَس دِوان نظر، سفید گٔیا کِنہٕ نہٕ۔ کٔرِو لڑکِیَن یہِ ویٖڈیو شِیر، یہِ چھا پوٚز شاہ؟ کٔشیٖرِ منٛز چھِ کامیٲبی گٕسٕکۍ پٲٹھۍ، پَنٕنۍ چھِ ہٮ۪کان وٕچھِتھ، بیٚکہِ سٕنٛز چھِنہٕ ہٮ۪کان وٕچھِتھ کِہیٖنۍ نہٕ۔ گٔژھ حظ گٔژھ ڈاے بیل علاوٕ، ژٕ تہِ گٔژھٕے۔ پٔتِم ٲٹھ دۄہ گٔے مےٚ سنیپ چیٹس پٮ۪ٹھ میسیج کران کورِ أکِس سۭتۍ، تٔمِس اوسُس بہٕ دۄہے ونان فوٹو کر سینڈ، فوٹو کر سینڈ، سۄ ٲس نہٕ کرنٕے۔ لاسٹَس دوٚپُن بہٕ کرے شامن ویٖڈیو کال، رٲژ ٲسۍ 12 بجہِ کران ویٖڈیو کال، سُہ درٛاو لڑکہٕ۔ نہ تہٕ لڑکہٕ، تُہۍ گٔیوا غٲب، کیٛاہ چھِ تھاوان ناو یہِ کیٛاہ تام اینجل، کیٛاہ تام پینجل کُیِن۔ ہے، یہِ گوٚو مُصیٖبت، سُہ درٛاو لڑکہٕ، تیوٗت بوٚڑ مٔہنیوٗ اوس۔ ژےٚ چھے وَنان ییٚمہِ مےٚ لڑکی لٲج، ژےٚ ہٮ۪مے بہٕ حساب آنٛچن آنٛچن۔ کرٛہنہِ بہری بیکلو تہِ زا ٲٹھن دۄہن۔ اَژُن گوٚژھُکھ کُنہِ جایہِ، ژےٚ ہٮ۪مے بہٕ آنٛچن حساب۔ ژےٚ کَرَے بہٕ تَلہٕ پَتہٕ شَلَکھ نہٕ، ژےٚ تُلَے بہٕ مورٮ۪و سۭتۍ رٕٹھ کَمرَس۔ بیٚیہِ اوسُکھ دَپان، بہٕ کَرٕ خانٛدر ژےٚ سۭتۍ، مَلکُن ما چھُنَے خانٛدر کَران ییٚتی؟ تۄہہِ لوگوٕ سنیپ چیٹ پٮ۪ٹھ بدلی بدلی راجا چلاوُن۔ لوٚگ یہِ کُنہِ جایہِ دَب، سیٚدیوکھ نالہِ منٛز۔ ژےٚ کوٚرتھَس بہٕ ٲٹھَن دۄہَن باورٕ، ژٕ گوٚوکھٕ باورٕ۔